ฟังแล้วจำ นำไปปฏิบัติ มันจั่งซั้นจั่งใช้ได้ บ่แม่นฟังแล้วทิ้ง ใช้บ่ได้จั่งซั้น เสีย เมื่อวันที่ 28 ผมบอกไว้ ถ้าหากผู้ใดบ่พอใจฝึกหัดตัวเอง นิมนต์ไปหาจำพรรษาทางอื่นก็ได้ ผมบอกจั่งซั้น เพราะมีเวลาอยู่เป็นวันที่ 28 ตื่นมาเป็นเวลาวันที่ 29 ไปจำพรรษาทัน วันที่ 29 ตอนเช้า ผมก็บอกอีกตื่น ถ้าหากบ่พอใจฝึกหัดดัดแปลงแก้ไขตัวเองนะ ก็นิมนต์ไปจำพรรษาทางอื่น เพราะว่าสำหรับทับมิ่งขวัญเนี่ย เราเริ่มทำกันมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2529 ขุดคลองน้ำ ยังไม่ได้มาอยู่ ปี 2530 ก็ยังบ่ทันได้เข้ามาอยู่ ปี 2530 เมื่อกี้นี่เรามาจำพรรษา ช่วยกันทะนุถนอมบำรุงกันมา ทุกคนช่วยกันสร้างเสริมทับมิ่งขวัญให้ดีขึ้น ทับมิ่งขวัญนี่เราจัดการให้เป็นสถานที่ปฏิบัติโดยตรง ไม่ใช่จะว่ามาทำลายตัวเอง ทำลายสังคม ผมสั่งบอกว่าหนังสือพิมพ์ ไม่ต้องดู ผมบอก การนุ่งเสื้อนุ่งผ้า ห่มเสื้อห่มผ้า การไปการมา การพูดการจา เราต้องฝึกหัดทุกคน เพราะเราจะฝึกหัดตัวเราดีแล้ว จะได้สอนคนอื่นให้เป็นครูต่อไป นั่งก็นั่ง ดีๆ ยืนก็ยืนดีๆ ห่มผ้าก็ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อย จั่งใช้ได้ จะเป็นครูของคน ไม่ใช่อยากทำอะไรทำไปตามอารมณ์นั้น บ่แม่น เฮาเว้ากันแล้วว่า สติความระลึกได้ มันบ่แม่นระลึกได้ มันคิดแล้วมันเว้าไป ซื่อๆ มันเข้าไปในความคิด บ่มีคนแบบนั้น บ่มีคนมีสติ คำว่าสติความระลึกได้ พอดีเว้าไปปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เราเว้าไปด้วยความคิด เว้าไปด้วยอารมณ์ สติความระลึกได้ได้บัดนี้ ระลึกได้ อ้าว ยับยั้ง สติ ความรู้ตัวนี่ สติความระลึกได้ สัมปชัญญะ รู้ตัว รู้ตัวแล้วก็กลับ ความคิดประเภทนี้มันด้วยสติปัญญาหรือมันอยู่ด้วยโมหะ โทสะ โลภะ เราต้องรู้จัก ถ้าหากบ่รู้จักจั่งซั้น ก็แสดงว่าคนนั้นยังบ่ได้ฝึกหัดตัวเอง ที่ผมบอกนี่ มื้อนี้เป็นมื้อแรม 8 ค่ ำ เข้าพรรษาผ่านมาแล้ว เป็นเวลาเจ็ดมื้อ การงานทุกสิ่งทุกอย่างครับ ต้องฝึกจริงๆ ถ้าไผบ่ฝึกก็นิมนต์ไปจำพรรษาทางอื่นก็ได้ เดี๋ยวนี้นี่ พรรษาหลังยังมีครับ ผมสั่งต้องเชื่อฟัง อันนี้เป็นคำสั่งเด้ครับ คำสั่งบอกให้ทำอย่างนั้นต้องทำ บ่ทำบ่ได้ มันเป็นการลบล้าง มันเป็นการเนรคุณ ผมพูดด้วยความจริงใจเพื่อความหวังดีต่อพรรคพวก ทุกองค์ เณรคือกัน พระคือกัน ญาติโยมคือกัน อย่าสิว่าผมดีแล้วละ บ่ดี ความดีของหมู่ เว้าซื่อๆ นะเนี่ย ท่อกำปั้นเนี่ย ความดีของผมท่อนิ้วก้อยดีกว่า ทำไมจึงว่าดีกว่า คันหมู่เพิ่นว่าผมบ่ดี คนมาจำพรรษานำผมหลายคน ท่านดี ไผไปจำนำลาว ให้คิดจั่งซี้อยู่เสมอ ผมหวังดี มีคนมาผมก็รับต้อน บ่มีทางไปผมรับ หวังว่าทุกคนต้องแก้ได้ เรื่องนิสัยใจคอ อย่าเว้าไปตามมัน กูดีแล้วละ กูเป็นจั่งซั้นสิ บ่แม่น ดีอยู่ เจ้าของเฮ็ด แต่หากบ่เป็นตาเอา มันบ่ถูกต้อง ถูกต้องอยู่ ถูกต้องตามแบบกิเลส มันบ่แม่นถูกต้องด้วยสติปัญญาเด้ครับ งานทุกชิ้น บ่ได้รับอนุญาตจากผม บ่ต้องทำ คำพูดที่ไปพูดกับญาติโยมทุกคำ ถ้าบ่ได้รับจากผมอย่าไปพูด พูดแล้วมันเสียผมเด้ครับ เอ๊ะ หลวงพ่อเทียนสอนคนจั่งซั้นติเนี่ย ความจริงผมบ่ได้สอนจั่งซั้น ผมสอนให้คนรู้จักตัวเอง เคารพนบน้อมตัวเอง ทีแรกผมบอกไว้ ให้รู้จักสถานที่ เคารพสถานที่คืออย่างทับมิ่งขวัญเฮาเนี่ย ให้รู้จัก สถานที่ทับมิ่งขวัญควรทำอย่างใด เคารพ วันนี้ครูบาอาจารย์บุคคลนะ ควรเคารพอย่างใด เราต้องเคารพ ที่จริงแล้วเคารพสถานที่ เคารพตัวบุคคลนะ เคารพตัวเฮา ถ้าเฮาบ่รู้สึกตัวเฮา แล้วจะไปเคารพสถานที่ได้อย่างใด ไปเคารพตัวบุคคลได้อย่างใด ผมรู้จักธรรมะอันนี้มา ผมยกมือไหว้ตัวเองได้ครับ เลิกละ ทุกประเภทครับ นอนมื้อเช้า ตี 2:30 หรือตี 3 อย่างช้าที่สุด ออกลุก ล้างหน้าทุกองค์ครับ สั่งนะเนี่ย ให้ปฏิบัติอย่างนี้ คันถ้าปฏิบัติอย่างนี้ก็นิมนต์ไปโลดมื้ออื่นได้ครับ เพราะผมจะฝึกจริงๆ ปีนี้ มื้อเช้ามาอย่างน้อยก็ต้องตี 3 หรือตี 2:30 ลุกออกมานั่งสมาธิ ไฟบ่ให้ไต้ บ่ให้ใช้ไฟฟ้าบัดนี้ ใช้ไฟฟ้าผมจะใช้เป็นจุด ใช้หั่นจุดหนึ่ง แล้วก็นี่จุดหนึ่ง ใช้สามจุดพอแล้ว จุดนั้นใช้แต่ละคืน แต่จุดนี้บางทีอาจผมอยู่นี่อาจจะใช้ เวลาใดก็ได้ ผมต้องการใช้ครับ แต่จะบ่ใช้เสมอไป แต่กุฏิสำหรับห้องกรรมฐานนั้นต้องไต้เทียน หาเทียนไปไต้ ซื้อเทียนไขประจำ ไต้ไฟอย่าไปจุดกุฏิวิหาร มันบ่ดี อันนั้นว่ามันบ่ดีแล้ว แสดงว่าเจ้าของบ่ได้เคารพตัวเอง บ่ได้เบิ่งการเบิ่งงานแม่นหยัง นี่ ว่าเจ้าของเฮ็ดดีแล้วมันผิด อันนั้นคือมันผิด ผมบอกนะ คำว่าสตินั่นนะครับ มันบ่มีความคิดเด้ สติ ความคิดกับสติมันคนละอันกันเลย ความคิดน่ะมันคิดไปเรื่อยๆ ไปคิดอันนั้นก็ดี ความคิด เมื่อสติระลึก โอ้ กูคิดเด้เนี่ย แปลว่าสติความระลึกได้บัดนี้ ระลึกได้แล้วคิดบัดนี้ รู้ตัวไหม รู้ตัวแล้วบัดนี้ รู้ตัวแล้ว โอ้ คิดเมื่อกี้นี่มันผิดเด้ ทำเมื่อกี้นี่มันผิดเด้เนี่ย เพิ่นว่า เอิ้นว่าความรู้สึกตัว ฟังให้เป็น เรียนมาแล้วเอาไปใช้บ่ได้ มันสู้หมาขี้เฮื้อนบ่ได้ ความรู้แบบนั้นมันก็ดีอยู่ แต่มันความรู้แบบโลกๆ อย่าเอาความรู้แบบโลกๆ มาว่ากัน สถานที่ที่ตรงนี้ สถานที่ที่ได้ฝึกหัดให้คนมีจิตใจสูงแล้ว บ่แม่นฝึกหัดให้คนจิตใจต่ำ สิ่งเสพติดทุกประเภท บ่ให้นำเข้ามา ใครนำเข้ามา ตั้งแต่มื้อนี้สั่งเด็ดขาด ออก นิมนต์ไปโลด หนังสือพิมพ์ทุกประเภทบ่ต้องเอามาอ่านที่นี่ เขาอ่านกันมาพอแล้ว เฮาอ่านหนังสือพิมพ์มาได้เป็นรัฐมนตรีจักคนอยู่นี่ บ่ได้เป็น ได้เป็นผู้บริหารงานจักคน บ่มีผู้ใดเป็นบริหารงานจักคน เรื่องหนังสั้นมันเรื่องของโลก เฮาจิแสวงหาธรรมะ สิ่งที่คนบ่เคยแสวงหานั้น ให้มาแก้ปัญหาตัวเฮา เมื่อเฮาแก้ปัญหาตัวเฮาได้แล้ว เฮาจะไปแก้ปัญหาของคนอื่นได้ เมื่อเฮาแก้ปัญหาตัวเฮาบ่ได้ จะไปแก้ปัญหาผู้อื่นบ่ได้ เขาบ่นับถือ เฮาดีบ่แพ้หยัง สู้ผ้าเช็ดเท้าเขาบ่ได้ดีนะ นี่มันเป็นอย่างนั้น คันสู้ผ้าเช็ดเท้าเขาบ่ได้ เขาจิเคารพเฮ็ดหยังผ้าเช็ดเท้าเนี่ย เจ้าของดีอย่างซั้นติ อันนั้นกูก็เฮ็ดเป็น อันนี้กูก็เฮ็ดเป็น เฮ็ดแล้วมันบ่ถูกจังหวะ ถูกจังหวะเจ้าของซื่อๆ ผู้อื่นเขาว่าบ่เห็นดีแล้วมันจะดีอย่างใด ให้คนอื่นเห็นดี ให้คนอื่นเขาว่าเขาดี อย่าไปว่าเขาดีจักเทื่อ ทุกคนผมสั่งเนี่ย เป็นคำสั่งอันเนี่ย ถ้าหากว่ากูดีแล้วซั่น โอ้ เสียแล้วคนนั้น บ่แม่นคนดีแล้ว คนเสีย ว่าดีเอาตัวเองแล้วเด้นั่น เขาว่า คนบ่มีดี อวดดีซื่อๆ อันนั้น คนดีแล้วบ่ต้องอวดดีเขามาหา คือยังเฮาสร้างทัพยิงขวัญนี่แล้วนี่ เฮาบ่ได้ไปอ้อนวอนขอร้องแม่นหยัง สตางค์หนึ่ง 2 สตางค์ ร้อยหนึ่ง พันหนึ่ง เฮาบ่ได้ไปเผยแพร่ ผมคิดว่าได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรง พระทุกองค์ เณรทุกองค์ ญาติโยมทุกองค์ทำดีไว้นี้ เขาเกิดศรัทธา ผมไปเทศน์เขาเจ้าก็ให้มาเทื่อละ 100 200 เทื่อละ 1,000 เทื่อละ 10,000 ก็มีนะครับ เขาเจ้าให้มา ผมบ่ได้เฮ็ดหยัง ผมพยายามทำเพื่อหมู่ หมู่ก็ทำเพื่อผม หมู่ทำดีบ่แม่นทำดีให้หมู่เด้ ทำดีให้ผม ผมทำดีบ่แม่นผมทำดี ทำดีให้หมู่ แล้วทุกคนช่วยทำดีส่งเสริมกันเข้า อย่าปากอย่าเว้าอย่าคุยกัน โดยที่ไร้ประโยชน์ โดยที่บ่มีเหตุผล ผมเบิ่งทุกมื้อ ผมเบิ่งพระเณรทุกองค์ นุ่งเสื้อนุ่งผ้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย อย่าสิว่าอยากนุ่งจั่งใดนุ่งไป คันเฮ็ดจั่งซั้นทำลายตัวเอง ทำลายหมู่ ทำลายสังคม นิมนต์หนีโลด ผมบ่ห่วง ผู้เดียวผมอยู่ได้ เพราะว่าผมสร้างคุณดีความงาม คนรู้จักผมหลายคน หมู่ท่านดีนะ เขาไปหาเฮาบ่ มีแต่เขาสิไล่หนีออกจากสำนัก คันเขาไล่หนีจากสำนัก เฮาเป็นคนดีบ่ บ่ดี คนชั่ว ให้เข้าใจว่าเฮาเป็นคนชั่ว เขายังอยากให้เฮาหนี ไผบ่อยากปากอยากเว้านำเฮาแล้ว ชื่อว่าเฮาชั่วแล้ว ให้สำนึกอยู่เสมออันนี้ มีคนไปคนมายกมือไหว้ อันนั้นคนดี มีคนไปคนมาถามเขาบ่อยากปาก อันนั้นชื่อว่าคนชั่ว ให้เข้าใจจั่งซั้น เฮาดีแล้วพ่อแม่อ้ายน้องดีนำเฮา เฮาดีแล้วเพื่อนฝูงดีนำเฮา เฮาไปทางใดนิมนต์มาสอนผมเด้อครับ เฮามีความรู้ บ่แม่นสิรู้แต่เว้าซื่อๆ การกระทำมันเสียนั่น มันบ่คุ้มค่าเด้ครับ อย่าให้มันเสียถึงการกระทำ อย่าให้มันเสียถึงการพูด อย่าให้มันเสียถึงการสอน ให้มันได้สามอย่างนี้ชื่อว่าพระธรรม พระทำการ พระทำงาน พระพูด พระเว้า พระนึก พระคิด เขาเอิ้นพระธรรม พูดเสียออกไป ทำเสียออกไป คิดเสียออกไป เขาว่าผีเว้า บ่แม่นพระเว้า มันเสียอันนั้น ให้เข้าใจว่าพระธรรม คือเฮานี่แหละธรรม พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ต้องเคารพพระธรรมนี่ พระพุทธเจ้าก็เคารพพระธรรมนี่ ก็พระธรรมนี่ตัวเฮานี่พระธรรม คันถ้าเฮาบ่เฮ็ดจั่งซี้ เฮาจะบ่เห็นพระธรรมจักเทื่อ เฮาจะบ่ได้ไปสอนพระธรรมจักเทื่อ เฮาจะบ่ได้เห็นพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติตามพระธรรมจักเทื่อ พระสงฆ์ก็คือตัวเฮาเนี่ยปฏิบัติตามสติปัญญา อย่าสู้ว่าตามความคิด อันคนให้ไปตามความคิดนั้นบ่แม่น เขาเอิ้นว่าวิปัสสนูปกิเลส 16 ประการนะ ผู้ได้เรียนเป็นมหกมหาก็มีในอยู่นี่ หมู่ท่านเขียนหนังสือเป็นทุกองค์ อ่านหนังสือได้ทุกองค์ ผมเขียนหนังสือบ่เป็น อ่านหนังสือบ่เป็น แต่ผมเป็นคนพูดก็จริง ทำก็จริงนะ ทำไมพูดจริง ทำ โย ให้ว่าคนเขตอำเภอหนึ่งเนี่ย ที่มาผิดธรรมะอันนี้ขึ้นมา ผมว่ายากเด้ คนจำนวนในเมืองไทยเนี่ย 50 กว่าล้านคน บ่พอล้านคนได้เว้าธรรมะแบบผมนี่ครับ จังหวัดเลยเนี่ย เพราะว่าผมเนี่ยผู้หนึ่งครับ เริ่มปฏิบัติมาเป็นโยมอีกซะด้วยนี่นะครับ ผมเสียสละทุ่มเทมาตั้งแต่เป็นโยมพุ้นครับ ผมว่าธรรมะอันนี้ทำให้คนทุกคนพ้นทุกข์ไปได้จริงๆ ความทุกข์นั้นเฮาบ่ฮู้จัก คือว่าเอาทุกข์นั้นมาเป็นความสุข เพิ่นว่าอย่าเห็นทุกข์เป็นสุข ว่าซั่น อย่าเห็นผิดเป็นถูก อย่าเห็นนรกเป็นสวรรค์ อย่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว มันเห็นไปจนเห็นผิดเป็นถูกแท้ๆ แต่ก่อน เห็นทุกข์เป็นสุข เห็นชั่วเป็นดีไปจั่งซั่น บาดมาปฏิบัติธรรมนี่ โอ้ บ่แม่นอันนั้น ทุกข์เป็นทุกข์ สุขเป็นสุข ผิดเป็นผิด ถูกเป็นถูก เพิ่นเอิ้นสัจจะ แปลว่าของ จริง เฮาเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็ว่าจั่งซั่นแหล้ว นี่เป็นของจริงโดยสมมุติอันนี้ เพิ่นเอิ้นสมมุติบัญญัติขึ้นมา เขาบ่เชื่อฟังเด้ครับ เพิ่นเอิ้นสมมุติบัญญัติ ปรมัตถบัญญัติ บัญญัติขึ้นมาเพราะมันบ่ดี คนบ่เห็นดี เพิ่นเอิ้นบัญญัติขึ้นมา มันบ่ดี ว่าซั่น อัฏฐะ บัดนี้ อัฏฐะก็คือตัวความคิดพุ้นแหล้วบัดนี้ อัฏฐบัญญัติมันคิดขึ้นมา เฮานึกคิดไปจั่งซี้ อริยบัญญัติ อริยบุคคลได้บัดนี้จึงเป็นอันผู้มีสติครับ มันคิดขึ้นมาเลยเห็น เลยดู โอ้ มันคิดได้เมื่อกี้นี่ อันนั้นเพิ่นเอิ้นมีสติ สติจึงความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัวแล้วมันคิดเมื่อกี้นี่ เอาตัวนี้ไปสองตัวหลังไปได้ครับ นี่ผมตั้งใจมาพูดมาว่าให้ฟัง การงานทุกชิ้น บ่รับคำพูดจากผม อย่าไปทำ ทุกอย่างทีเดียว สั่งเด็ดขาดมื้อนี้ ถ้าหากไผบ่ปฏิบัติอย่างนี้ มื้ออื่นเช้านิมนต์ไปฉันจังหันหน้าก็ได้ บ่งอครับ ผมบ่งอแท้ๆ เพราะผมจะพยายามผิดที่ตรงนี้แท้ๆ ปีนี้ครับ จำนวนพระอยู่นี่ เณรอยู่นี่ ผมว่าได้จักสองสามองค์ก็จะดี ผมตั้งใจว่าจั่งซั่น ทุกองค์ ที่ผมว่านี่ ญาติโยมคือกัน มานี่ บ่งอ บ่งอแท้ๆ สิงอจั่งใด คันงอคนจริงมันจะได้สอนคนดีบ่ มันก็ไปเอาใจคนซะหนัว บ่ต้องเอาใจ สอนทุกอย่าง ผมสูบบุหรี่ครับ คราวนั้น ผมว่าเห็นสูบบุหรี่มันโก้ครับ ยากระป๋องพุ้นนะ มือแดงหมด พอดีผมปฏิบัติธรรมนั่น เลิกได้ตั้งแต่มื้อนั้นจนเท่ามื้อนี้ครับ สิ่งที่ซั่วๆ ผมบ่เอามาเว้า ผมบ่เอามาคิดแท้ๆ บ่เอามาเว้า บ่เอามาทำ บ่เอามาคิด คิดหยังมันเสีย มันเป็นนิสัย เรียกว่าการละนิสัย ละสันดานนี่ละยากครับ เรียกว่าอย่าปากอย่าเว้า เบิ่งตัวเฮา เฮาสิละได้ ถ้าหากเฮาฟังแต่เว้าแล้วบ่ได้เบิ่งตัวเฮาเด้ครับ มันสิละบ่ได้เด้ ละบ่ได้ เป็นคนบ่ดีเด้ครับ เว้าซื่อๆ จั่งซี้เด้ เฮาละได้แล้วก็ดีเฮา ดีเฮาจั่งใด โอ้ แต่ก่อนพระองค์นั้น เณรองค์นี้เป็นจั่งซั้น พรรษาแล้วเป็นจั่งซั้น พรรษาก่อนๆ เป็นจั่งซั้น ปีนี้คือรู้สึกว่าดีขึ้นจักหน้อย ทอเม็ดข้าวเปลี่ยนก็ยังดีนะครับ ต่อมาปีต่อไปทอเม็ดข้าวหักครึ่ง ต่อไปต่อไปก็จะได้เท่ากับเม็ดข้าวบ่หักไปจั่งซั้น บัดนี้เปรียบเทียบให้ฟัง ขี้แกบ กับข้าวหลีบ แต่ข้าวหลีบน่ะบ่ได้ตำ บ่ถ้าเป็นขี้แกบ มีค่าคล้ายๆ กัน ฮำ ดีกว่าขี้แกบ ดีกว่าข้าวหลีบครับ ข้าวปลาย ดีกว่าฮำ ข้าวหักครึ่งหักกลางไป ดีกว่าหั่นไป ได้เป็นข้าวทีหนึ่ง ครูบาอาจารย์เขาจะบอกเองดอก นิมนต์พระองค์นั้นไป นิมนต์พระองค์นี้ไป นั่น ครูบาอาจารย์ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ เพิ่นว่า พระพุทธเจ้ามีความสามารถฝึกมนุษย์และเทวดา อันนี้มีความสามารถฝึกอยู่ แต่หมู่บ่เอาความแล้วก็บ่มีประโยชน์เนี่ย บ่มีประโยชน์มันกี่สถานที่ครับ นี่ซะดีกว่า ให้คนที่ผู้มีประโยชน์มาอยู่ แล้วค่าอุปกรณ์ใช้จ่ายก็สิบ่มากครับ ถ้าหากคนบ่ดีนี่มาอยู่นี่ ค่าอุปกรณ์ก็มากขึ้น ที่อยู่ก็คับแคบขึ้น เป็นจั่งซั้น แล้วเอาตัวอย่างของคนซั่วมาให้คนดีซะด้วยนี่ มันบ่ดีจั่งซั้น อันที่ผมว่าให้นี่ แต่กลับเนื้อกลับตัวทุกองค์ทีเดียว สั่งเด็ดขาดแล้ว ถ้าหากจะอยู่ก็ต้องตั้งใจลงมือทำกันไป กะว่า 3 โมง ตี 3 ลุกเดินจงกรมทุกองค์ นั่งสมาธิทุกองค์ ตอนแลงก็ต้องอาบน้ำ ลงน้ ำ อาบน้ำ อย่าปากอย่าเว้า อย่าคุยกันจริงๆ นั่งอยู่ในห้องไผห้องเรา ถึงเวลาแล้วผมสิไปสอบอารมณ์ มื้อหนึ่งสองเทื่อ ถ้าหากว่าปานนี้นะ ผมอยู่พุ้นผมมายาก บัดนี้ผมย้ายเข้ามาอยู่นี่แล้ว ผมสิมาประจำอยู่ที่นี่ล่ะครับ ว่าถึงเวลาผมก็สิไปฉีดยากรุงเทพฯ แล้วก็สิกลับคืนมาที่นี่ เพราะพยายามกันจริงๆ กุฏินั้นบ่เป็นหน้าที่ของเฮา ผมจ้างเขาเจ้าแล้ว พระหมู่นี้ เฮาความฮู้จนพุงแตกก็บ่เป็นครู บ่เป็นอาจารย์ บ่เป็นหน้าที่ที่ไปสอนเขาแล้ว เฮาบ่มีหน้าที่เด้ ไผสั่งเฮา บ่มีไผสั่งเฮา เฮ็ดเอาคนว่าคนอวดดีนั่น บ่มีดีในตัว อยากเอาความซั่วไปให้หมู่เห็น บ่แม่น คนดีแล้วเขาจะมีคนบอก เขาเห็นฝีมือมันดี เฮ็ดมันดีเขาจักใส่ เห็นว่าฝีมือบ่ดีแล้วก็ เขาจางใส่ เฮ็ดดีก็ตามสร้าง บ่เอา เนี่ยพอ เพชรก็จะเป็นขี้ตมไปเด้บัดนั้น ขี้ตมก็จะกลับคืนเป็นเพชรไป เป็นจั่งซั้นเด้ ความมันบ่ดีเด้ เจ้าของว่าดีเป็นเพชรเป็นนิลก็บ่ดี อย่าคุย อย่าว่า อย่าอวดตัว กูเรียนมาสำเร็จชั้นนั้นชั้นนี้ โอ้ย สำเร็จสู้หมาขี้เฮือนบ่ได้ก็มีนะ ผู้เขาหมู่อย่างหมู่พ่อหมู่นี่เขาเจ้าบ่ได้ไปเรียนสำเร็จมา คนไปจ้างเขาเจ้า นี่ คนเรียนจบปริญญาเอกมาแล้ว ติดตารางก็มี นี่ เพราะความคิดนี่แหละครับ บ่มีสติ บ่มีสมาธิ บ่มีปัญญา บ่มีความรู้สึกตัว ให้ว่าเถอะไป เพิ่นว่าคนบ่มีประโยชน์อันนี้ สู้หมาขี้เฮือนบ่ได้ คนบ่มีความรู้บัดนี้ คืออย่างหมู่พ่อหมู่ หมู่ไทบ้านบ่ฮู้มา จ้างเขาเจ้ามาเฮ็ดนี่ เขาเจ้าบ่ได้ไปเรียนดอกหมู่นี่ บ่ได้ไปเข้าโรงกลึง บ่ได้ไปเข้าโรงเรียน โรงซ่อม โรงอันใด เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดเป็น การกระทำถูกต้องพุ้นเขายังว่ามันดี การกระทำบ่ถูกต้อง เรียนมาจบ ชั้นใดก็ตามสร้าง มันบ่มีค่าครับ มีค่าเพราะเฮาเว้าเอาว่าเฮามีใบประกาศ มีใบประกาศได้เงินเดือนเท่าใด บ่ได้จ้อยซ้ำ นี่มันบ่มีประโยชน์อิหยัง แม่ขาวคือกัน แม่ดำคือกัน มีผู้ใดว่าให้ปรับแป๊บ โอดเกะก็ทุกข์กัน มีเรื่องหยังมาเว้ากับญาพ่อสะก่อน เพราะญาพ่อเป็นคนบริหารงานที่ตรงนี้ ที่ว่าญาพ่อบริหารงานก็แม่นแล้ว สิบ่แม่นจั่งใด แม่นบ่แม่นรัฐ แม่นบ่กษัตริย์ ก่อนเขาเจ้าสิมีศรัทธา เขาเจ้าศรัทธาผมพี่ เขาเจ้ามีศรัทธาและเขาเจ้ายังยกให้ครับ ที่อันนี้ พวกเขาเจ้าบ่ศรัทธาก็ได้หาเงินสดใส่ เขาเจ้าไป หมดเงินล้านกว่าบาทแล้วได้เฮาเฮ็ดเนี่ยครับ แล้วหมู่บ่ได้ไปหาเงินมาซ่อยคนละ 1,000 2,000 ดอกครับ คนละหมื่นก็บ่มี มีแต่ผมไปหั่นมานี่ เทศน์นั่นเทศน์นี่ แล้วก็มีเอาพวกมาให้ เฮาพยายามถนับถนอมกันอยู่ เพราะทุกคนช่วยกันสร้างดีได้ หมู่เพิ่นบ่ได้ไป หากสร้างความดีไว้นี่บัดนี้ นี่ ก็เท่ากับหมู่ไป เป็นจั่งซั่นเด้ ผมไปเด้ เขาเจ้าเอิ้นผมเด้ แม่นบ่เนาะ นี่ แล้วก็หมู่ทำงานทางหลังเนี่ย มันก็ซอยๆ กัน เพิ่นเอิ้นคีมสองปาก คีมปากเดียวมาจับเหล็กบ่อยู่ เพิ่นว่า มันมีคีมสองปากจับเหล็กแดง เหล็กฮ้อนมันอยู่ได้ ยังว่า ความเดือดร้อน ความสับสนวุ่นวาย อย่านำมาแท้ๆ ได้ยินทุกองค์ผมสั่งนี่แม่นบ่ครับ เลิกตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป หนังสือพิมพ์เข้ามานี่ผมด่าโลดบาดเดียว บ่แม่นพระแล้วนะ ผีแล้วนะ คนมันต้องจำได้นี่ครับ ผีมันจำบ่ได้ครับ คนกับผีจึงเว้ากันบ่เป็นครับ ผู้มีตาทิพย์จึงเห็นผี คนบ่มีตาทิพย์มันจะเห็นผีบ่ ผีคือคนเว้ายาก พูดยากสอนยาก เขาเอิ้นบักผี ว่าซั่น เกินมันเว้ายากเนาะ คันเป็นผู้ชาย คันผู้หญิงก็ มึงนี่เกินมาคือผี หรืออีผี เกินมันเว้ายากนี่ พระเณรคือกัน พระเณรเว้ายากกับพระนี่ก็เป็นผีเด้ มันเว้ายากเนี่ย บ่เป็นคนนั่น ผี รูปร่างหน้าตาแข้งขาเป็นคนก็จริง หากเป็นผี ใจมันเป็นผี บ่เป็นตัวคนเป็นเด้ครับ ใจมันเป็นผี จึงว่าเลิกละสันดานผีออกไปซะ มื้อเนี่ย มื้อ 8 ค่ำ แลง 8 ค่ำ ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป สิ่งเสพติดทุกประเภทอย่านำเข้ามา